Ekantenenyo teng kaman yara nyango dode. Nyango ngana nyakara. Nyeri nyi kibo morata. Ekantenenyo teng nyang press. Nyeri nyi kibo morata nyi ko kiren nyi ko ring nyi nyalo. Likeli alga alamar. Der ngai dia. Domanteng. Ekol kendr ke ngana ngetal gitar. Arba gitar nanu. Na ngene ngare tinu. Nda nyaga dami برضو. Iden nga teka wakan nge banya teka arnget Mora nyona chi kaman vididi. Nda gya tanya arnget banya teka arnget Mora kaman. نشارك كمان في قنوات بتاع الفيديو كل كويس. عشان أي درس zina zili dal ngi chinu. Fa agar mi yatar niyo ala gire Mora nga. Al bidro kul ga kender. Ashan amu nyatin nyo lo la nyanda. Na igal nyingir ti dan kaman ili ledo ir ngai danda ili nyamata. La in shajja. Tati nyo mi nyatin nyo nga kule. Niga ta mi nyatin nyo. Ngin ngapi ala la girer. Ruang kamera. Lo nyego ndo to. Ya banya basi nyego ni shoye. Kaman ya ndo to. Tayib, do nyege wanda dongri ngi. Inge wanda nu yoda. Ngo jintita. Gudra. Gata. زي ما ga murung lu nyukul, lakini ga banya la murung tonto. Gudra. Gata. Wuli ngi warnete. Tayib, atta banya ringi chere kule. Lo nyege wanda tetia. Ani warinta. Adu. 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 Lo nyege wanda tetusi. Adu. Shuf, la ngulingi, wanengi, wajinta. Apa nyo wane shuf, ese nyo wane adu. Adu. Tayib. Ala mi yadar. El shwaya, siye la girir. Fai gatar girir, ndurer. Katata. Kuali gertu dia rore angno. Kuali gertu dia rore angno. Etan nyegre jite. Wati nye duwa kono shwe. Nya ondata. Kati shinu. Kuali gertu dia rore angno. Alla ngamalingi lo chintita ngamalingi da uta uda. Ashani ngalatin nilagre jirtia. Kuali gertu dia rore angno. Ara gre jinyo. Okay. Nadia rertu adu yola nyepodia. Nadia rertu adu yola nyepodia. Kuali gertu dia rore angno. Nedia rertu adu yola nyipodea. Kata. Nano. Nedia rertu nyipodea. Nyipode ze me nyagal ngete yani. Ilusi yudani ekandini yani. Lo nyega ondat. Lijil le dangan warang au le dangan ne nain. Idal dengan tini ngi na nyere nyere rat nya jangan ngopya. Mumkin nyena ngachi. Ni den ngata ke kan dengan ngaji cuma mumkin warda. Awa anyi wartia. Ashana ngungo chige ngena aktar. طيب، زي ما قالوا يعني. Izan, naga tarta shinu? Taban ani wardinta adu kata. Kuali gertu dia rore angno. Nedia diwan pade. Dia rabata ikedu ronata relnga. Dia rabata ikedu ronata relnga. Tanya odata. Dia rabata ikedu ronata relnga. Okay. Yani dia rabata ikedu mana adi yokoneta. Raba abanya relnga yani adi yokona yani. Tayib. Ikal nye nyegritin tal tal. Dia rabata ikedu ronata relnga. Diari idi ndarel ngo. Nyawanda tamle ngero tubuda ini nyero kotama. Diari idi ndarel ngo adu idi ayol rete kany. Diari idi kali nyegritin. Katata. Diari idi ndarel ngo adu idi ayol rete kany. Nyego date ngoni. Kama kona ko. Diari idi ndarel ngo adu idi ayol rete kany. Diari idi ndarel ngo adu idi ayol rete kany. Nyego date. Okay. Tayib. Almi atrnio. Tayib. Izan ga ze ma gata diari idi ndarel ngo adu idi ayol rete kany. Tayib, alu kutala kwa. Tayib. Koli gawari rakany na kaplata adu nandemen nano. Nandəmen nano. Koɽi ga waɽi rakaiñ na gapəlata ađu nandəmen nano. Egal ñagəritiŋ. Egal wala ñagəritiŋ. عشان ye. طيب. Koɽi ga waɽi rakaiñ na gapəlata ađu nandəmen nano. Ñaga taŋa mələŋ ña. Ŋen ŋan tađu ayar tia kəria. Ŋen ŋan tađu ayar tia kəria. Iŋal ñagəri te ñukwat nano ope عشان yiri. Ŋamla ŋa, zəma ñage ondata. Wate ne degre te. Kata koɽi ga waɽi rakaiñ na gapəlata ađu nandəmen nano. Ŋen ŋan tađu ayar tia kəria. Koɽi ga waɽi rakaiñ na gapəlata ađu nandəmen nano. Ŋen ŋan tađu ayar tia kəria. طيب. Dagre widi. Ega tel ñagəre jide. فممكن el ñokwat nantəŋ. Zəma ñage ondata. Ega təntəta. Ŋuliñi ñokwat taŋo jintəta. Ugotra. Uguta. Adita yagire wani yagire netia. Ađu. Zəma ñage ondata. Yagire ne شنو? Ađu. Ađu. إذن atala gira ta شنو? Koɽi ger tu diaro riaŋno. Neđer ger tu ađu yola ñipodia. Dia rabata ikedu rona tarel ŋa. Diari đi ndarel ŋo ađu iđi ayol rete kaiñ. طيب. أبدل te شوية. Kan ñagəri. طيب. Kata koɽi ga waɽi rakaiñ na gapəlata ađu nandəmen nano. Ŋen ŋan tađu ayar tekre. Yatla kira kiri tiro rañanda. Derzi. Alam yaterniño. طيب، كمان، كمان yagawondata. Yana yana, tinda biji tiro شوية. طبعا الحروف دي، đe wajin tata a, iđi đe rađa, đe rađa, ada đe wan na i بالإنجليزي، لكن đe rađa. Yo, đe wajin tata a. Ŋuliñi wajin tata a. Fa, ega de ŋa jiŋu tau ŋuliñi ŋi ŋwa gəre jine. Ataŋ wa yana da. طيب. Lo ñage wondata ŋwani. Anzi, i wara tata ŋəmna. Ŋəmna. Ŋəmna e zeme jagal ŋeti ani. Ŋəmna wiŋi. Ŋəmna. Ata watu ŋuliñi ŋi wajin tata a, iŋeri wiŋi. Ata wagri أربع مرات، akan nita, يعني، nasut naŋera, زي مثلا tata, awatata ŋəm. Ñawa data. بين ال a وال ma, agid na tawal na taŋa, wa ma طوالي ŋəm. Yana kan na tata a, at na taŋa, كده لا ŋəm. So, ñaga data jida wani, بعدين iñogo ne شوية. طيب، wani, wate. طيب، awata شنو? Ŋəmna. شوف، ñawa data jida. Ŋəmna. ال ŋa و a و em، طوالي كده ننطق ŋa و ma طوالي ŋəm. Ata wate, agri na ta ŋəm. إلا ال ma وال na, agri ننطق ma وال na طوالي ŋəm. شوف، ŋəmna. Ŋəmna. Ñawa data jida. عشان ŋuliñi wajin tata a, iŋeda. دايما ateŋa o, ida kiri ya. Ŋani dina ŋa زي 4 مرات. So dina atet شوية. طيب. Mi adərniño. كمان ñagawondata jida. إذن kata شنو? Ŋəmna. Ŋa. شوف، ñawa data jida شنو? Ŋaŋəra. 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 شوف، ال ŋa وال ra كده ننطق طوالي ŋaŋəra. Ŋəmna ŋaŋəra. No, ñawa data jida wate يعرفوا. Kata شنو? Ŋəmna ŋaŋəra. Ŋəmna ŋaŋəra. Ŋəmna ŋaŋəra. Ñawa data jete. طيب. إذن te təgorata شنو? Ŋəmna ŋaŋəra. طيب، يعني ñara fe wate, عشان ala abdura شوية. طيب، kata شنو? Ata ŋəmna. Ata ŋəmna. Ata ŋəmna ŋaŋəra. Ata ŋəmna ŋaŋəra. Ñawa data wati. Okay, alabətara ŋene betul. Kata شنو? Ata ŋəmna ŋaŋəra. Alabətara wa. Papa geto nagapo ŋəmna ŋaŋəra. Papa geto nagapo ŋəmna ŋaŋəra. Puña yaŋ dait. Okay. طيب. Igal ñokwat na teŋoni. Zemi lukutənda. طبعا zure زي ŋəmna wiŋi. ال a. Ŋəmna wiŋi. Ŋuliñ wajin ta a. Ŋəmna. زي ما tigil gudun da tiya tañan to ya. Ŋa wajin ta ŋəm. شوف، زي ما yau da kita. Ŋəmna ŋaŋəra. Ŋəmna ŋaŋəra. Ŋəmna, ŋəm. شوف. أتمنى ñaga fami ñaga mi yo gira jau ŋuliñ. Ŋa gira jina tiya, ati ño gira tumaraga ŋəm. Iga ña tata a. Fin a kan ŋa zara. Ŋuliñ ŋo jin tata a ŋero. لكن ko tata ŋəm. شوف. Ŋəmna. Ŋəmna. Ŋəmna ŋaŋəra. زي ما rakabe turtia. Ñagan da ñagan kata شنو? Ata ŋəmna. Ata ŋəmna ŋaŋəra. Ata ŋəmna, ata ŋəmna ŋaŋəra. Ñaŋ ŋa doŋ na شنو? Zəma ñaga wada doŋ gata, Papa geto nagapo